Tous, mesdames, messieurs, on voit un vieux. Ouais. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. On jaaraama, baaba. Naam. No hay fii? Ade yewta. Ɓay koy koy. Hiɓe e jam. Awa, on yiyata honno? Waay. Mawɓe ɗon e jam? Alhamdulillah. Awa, ko Mariama Touré mi wiyete. Mariama Touré, Mamu? Mamu. Ko Abadiya mi woni neno gortal ɗo. On e jam? Ko mene woni ka an garu ɗo. Yo, no hay fii? Ade yewta. Ɓay koy koy. Ɓe e jam. Yo, ko ɓe Sara Musa ya honno? Ewa, ɗo na ɗo. Awa, haray meɗen feƴƴude men hiyon ka naange ɗo. Awa. Haray hino ɗo saaku ɗiɗi maaro. Oh. Barka ma non. Barka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim. En torike Allah subhanahu wa ta'ala o sadaka ko ittuɗon yo Allah andi on itti sadaka. Allah ñammi on tono boobooɓe mum ɓen. O sadaka. On yalti e jam Allah, on naati e jam, ko jam jokkata on, tanaa jokkata on. Allah waɗon coggu lumma siraate. Allah waɗon risalta, Allah waɗon baasa, Allah ta on yangana meere, Allah ɓeyda on darja, ɓeyda on hijaabu nani. Amin. Allah reeno. Amin. Ayna watte jiban Nulaaɗo Muhammadu. Amin. Barki o Fatiha, barki Nur Fatiha, barki Fatiha, Salatul Fatiha, Salatullah, Salatullah ala Nabi. Amin. Barki salamu qawla bi rabbi rahim hurmati rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Barki nasrun minallahi fatihun qaribun bashiril mu'minina. E dande masibo nafi e gojji e bande e ñande e ñaweede e ñawanede dande masibo nde niwre e nan dande masibo mun kana o nakiri e malaka jabbani en ko a sibore bonde. Dande nguli e nde same garñe mo lummiran siraata laakara jango. O sadaka ko ittuɗon yo Allah andi on nani on itti sadaka nani. Amin ba. Allah reeno dando masibo masibo. Amin ba. Reeno. Jaaraama nani. Nani? Barka mum. Weltike nani? Barka ba. Weltike. Awa, awa. Weltike. Barka mum. Allah o yewti e jam yalti e jam Allah naati e jam nan. Amin. Mi yahi Abadiya e ɗe balɗe ko ɓe ngori ande woni ga kono ndungu ngu waɗi goɗɗum alaa. Oyi. Barka mum kono Allah okkori ɗan barke Allah e mawɗo nani. Allah okkoro ɓuttu ɓernde nani. Haray ɗe gite mon on ndaaraali fii mum. Ko leɗɗe woni sabu ɗe bonde. Yo. Ko leɗɗe mi soppi soppuru kawrawo mi ɗowti e kaɓa ko fello ga. Min soppi jinnaaji ɗin. Min soppi haa bimbi leggal gootal jaɓaali yande. Mi ɗiggitoy leggal goo, ndee fitaare fof yiili jokki lan. Ko e ɗatal gootal. Ɓe hippimmi nder ton, ko teenirde e laɓi, o ƴetti, o firti ɗimma o haa o tawi ɗan tan, tawi nde hoore an irike ka njaari en, ƴi'an ɗan nari. Karaw ɓantiri hoore an nden. Wayyo. Leggal hari goɗɗum feccii ɗoo ni, fecciri ley ga. Ƴi'al hoore nden yaltiti. Waay. Ɗum fof kono ko muraadu jinna. Laɓi lesataa fala mum. On no waawi soggu tan o waawataa. Kanko o maayino ko e mam so addi o soppude. Waay. O maayino. Yo Allah yaafo ɓe. Yo Allah ɓeydu aafiya on nani. Awa. Jooni baaba, hara ɗiɗo saaku maaroji ɗiɗi ko onon jeyi on weltanaama nani. Mi hara iwe tun non ka naange ka. Awa baaba. Baaba ay so wullaali fanke nani. Fanke jiw. Ay jam. No hay fii. E o tanira mo honno. Awa jogo ba. Awa. Wote tun non yon ka naange nan baaba. Barka barka. Fanke baaba nani. Fanke. Jiw ittanɓe ɗum ɗo. Ittanɓe kunkun. Kata kata o ngari. Siño mo nani. Ana bana. Barka. Mesdames, messieurs, merci à tous de l'attention. Oumou, Mariam Touré, Rougiatou Touré. Amin. Mariama Touré. Amin. Amin. Allah, amin. Barka. Merci à tous les partenaires de confiance. Ah, waouh. Allez, mesdames, messieurs, donc c'était juste une question de vous dire que nous sommes de cœur avec vous. Nous partons à Dinguiraye. Donc on invite tous les partenaires de l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence de nous venir en aide. Parce que vous savez aussi, Dinguiraye mérite le soutien, hein. Donc venez maintenant. Assistez-nous, on peut acheter du riz, de l'oignon, de l'huile, mais même de l'argent, on peut distribuer, hein. Sortez massivement. Beaucoup de partenaires sont de Dinguiraye. Amis. Allez, ciao. Bye. Allez, ciao. Bye.